Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Epril 2024, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Iranor edde Bormare UN ottú beci zur diye nizor decottar uore bum marer de hétolla en hoór. Foila cúrut headline óiye de endilla. Nizor decottar uore bum marer de hétolla. 47 tan dece Bormare beci zur diye de, pelinor tel no besibolla buli óre. Ére uore zur diye de, beci kucic gorer de nizor decottaré bum marer buli hoiyóre hétolla. Ére uore zaiyóre Vietname insaniyotor ham gore de ekkán dec. Vietname háñt bar di feçaiye hoó de pelinor tel. Hobar Amnesty Internationale hoó de, jazakallah khair Abu Tamim. Allah cúkuriya, share goró, oinno hone mikká raw ettan fargarai do. Allah, jazakallah khair. Toi Amnesty Internationale hoó de háñt bar fargarai diye tel. Ar añárattú zodi fiyañs mohónga ói zaibo hoile udda, hom mazé 2 mac 3 macolla fiyañs loi eri. Ken? Zodi se bana sada hoó de fiyañs mohónga óibo, en hoile 2-3 macolla fiyañs loi eri. Ze beçare maincé tel no dibo buli óre guzorer, íte ho bosórolla tel loi aijjé fán lager, ene hísab goille. Ken? Ho bosórolla tel loi aijjé fán lager. Insaniyotor ham goróinna manúic hozon? Houwa manúic ére? Íin udda, íine ken hoó de? Manúic moille, bas manúic no more fán, ze guri gore goi, híba gunda goi, tar maina harbi. Insan maina harbi, en hoó de. Allah jazakallah khair, onora zara like goror ar share goror. O, bout bái ainde duwa tuwa fulai ore dakar, beci cúkuriya. Cúku dahanor nisa, nisa ki likké. Toi baki hoó de, endilla háñt bar zodi tel lugiye de hoile hoto dinolla lugiye fán lager? Beci derilla no óile zagói. Añárattú zodi sadaron háide fiyañs mohónga óibo en hoile, rohún mohónga óibo, ada mohónga óibo en hoile, híin udda 3-4 macolla kini eri. Ken hoó 3 macolla kini eri? Háñt bar di feçaiye buli. Yíanore bol diyoré hoó de UN e, hoó de UN or 47 cán dece zur diye de yían no guribolla, tel no besibolla. Ek dece bar bar besar no táke, háñt bar beiccé de, beci beiccé. Íin fottí dece bodoli bodoli der de. He, añí hoddin dilam, yar tui hoddin uitattú logói. Ite hoddin, ite hoddin uitattú logói. Héndilla de de. Huni kiyóre tor decán gosái de goi no hoó. Mane, hokkán, hoggwá manúic insaniyotor ham gorédde. Hítara ye award olla duñrédde. Nobel Prize uggwá faibo de, híballa duñrédde. Insaniyotor ham gorédde hítara. Manúic híinor bútore saile ór hotá, Aung San Suu Kyi re no dekón né, íin ór hotá íin. Héndilla, Bormar bordarot Cainaye beca beci thoñsa gorér. Bormar bordarot Cainaye beca beci thoñsa gorér. Cainare kúle eriya. Leiccang gorédde, training dedde, aziya homor mazé iya ana sing goijjé lóta duibar leiccang goijjé, training diye, trangari, mrangari, wagaira, wagaira aniyóre bor dhoilla gorí, ítara dase, giyé ókkol gorér beca beci. Toh ókultí zara Bormar bordarot táke, híintu loraile ókule zagói, híintu loraile ékule zagói, éilla hodún manúic nái, bordar mazé kélai kélai roiyé de, mani, PDF, CDF, MDF ókkol ore cénke cénke yían de boóñi ókkol ore. Te ítara yó dhorar, ókultí manúic aile, ókultí manúic gile ítara ar iba zaga no táke, ítarar hálot ó beci háraf ói zagói. Te yar baade Amerikar John Kerry White House ottu hoódde, Israilore añáráttu modot gorá foribó. Israilore añáráttu modot gorá foribó. Í modot gorá táiyo foribó. Ar hítara zibá niki insaniyotor modot gorédde háñtto manúic Israile mari félaiye. Teçe Polenor, Amerikar, Burtaniyar, Australiyar, héndilla. Toi ínor investigation keéngori gorédde, hítarare tazarof keéngori gorédde, yían añáráttu saá foribó. Mogor ítarare modot diyat táa foribó. Billion, billion tiañ bonduk modot gorédde Israilore. Endilla suñá suñí féladde, en suñí féler. Hone? Amerikaye. Bonduk zedún mon hédun loiza, tiañ wá háli eçé estemal gor, eçé de. Uçí loiza margói. Tor bonduk hí maribílla, toré besile tottí mari diya noforibó né, maribólla añára thok hé goríyum, margói. Añára support goríyum. Bas, tiañ wá eçé de. Toi endilla. Toi beca beci Israilore de asé Amerikaye fottí cizor mazé support gorér, aró gorá táibo yían hoódde. Yar baade no, mara Atlantic cacok zibá NATO r 70 bosóror giya asé, héçe diyan tinnan e bosóro noiya dec goille de, hítarar loi Middle East or mazé tokoriban 100 billion tiañ Ukrainore dibálla buli héçe yó baferi. Tok feng goríbolla Ukrainore. Billion hoódde hín aró sasa manúic dibo. Raciare maribólla. Hín ikká óibi. Yar baade zaiyóre hoódde, Decór mazé de beci ham soler hísafe, decór bútore onora, decór bútore ham soler de, híntu kessú ham soler. Añí barbar hoói de koumore, Bormaye en mara maribó de, Bormar zobinor mazé wá dara no táibo. Ítara asé de yían baade, no? Goto haliya héçe Nepedor mazé drone hamla goijjé. Ke en ze boókkol, oinno oinno PDF ze boókkol ziín asé, híine drone loiyóre maijjé. Goto haliya. Toi yíanor fol, ya fúno, aró beci kemor hóbor beci asé. Yíanor fol, fol ókkol kessú wagaira gorom beci. So, kessú agottí maribó en hoilam de, zatara niki cóor ókkol loiyé, cóor ín eri diyóre, dáigi yóide, yían so age. အင်အားမလုံလောက်တဲ့ ပြဿနာကို PDF တပ်တွေ စတင်ရင်ဆိုင်နေရပါတယ်။ လွန်ခဲ့တဲ့ နိုဝင်ဘာလက စစ်ကိုင်းတိုင်းက ကောလင်း၊ ကမ်းပတ်၊ ရွှေပြည်အေးနဲ့ မော်လူးစတဲ့ မြို့လေးတွေကို PDF တပ်တွေ သိမ်းပိုက်ပြီး NUG က အုပ်ချုပ်ဖို့ ပြင်ဆင်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီနှစ်ဆန်းပိုင်းကစပြီး စစ်ကောင်စီဟာ လေယာဉ်နဲ့ ဗုံးကြဲ၊ အမြောက်နဲ့ပစ်ပြီး စစ်အင်အား အလုံးအရင်းနဲ့ ပြန်လည်တိုက်ခိုက်တာကြောင့် PDF တပ်တွေ ကောလင်းက ဆုတ်ပေးလိုက်ရပါတယ်။ နယ်မြေကျွမ်း Yián ekkene gorí ore fúno na. Hoddin age, hoddin age PDF ókkole, onora bekkúne fúinno. PDF ókkole cóor ekkán ekkán loi féler, cóor ekkán ekkán loi féler, engori gorí ore. Yá zibá Moge gorér eriya, cóor ekkán ekkán loi féler, eilla gorór. Toi yar age PDF ókkole, KIA ókkole héinna eilla cóor ekkán ekkán loi félaiye. Óine? Yá biyoir hóborottú aijja hoódde, pelin loi endilla mara maredde, hoódde, tará zeddúr loiyé, yáttu baró fissá bicí duré zaiyóre tará tíyaiyé goi de. Kiyá pelin loi maredde, boddac gorí nofaredde. Kole muro hoódde, híyan loiyóre arekkán muro niye hona hoibó yá yían. Arekkán muro niye din yíanor, tin yíanor miliyóre NUG ye asóra fuan goríbolla kucíc goijjé. Ekku mara maicco asé de mari félaiye, giyai sai konsi. NUG ye kole muro niye yíanor mazé da asé, añára sorkar bandiyum, hókumot bandiyum, endilla eggúa sistem gorí táikki. Zedin niki hítara hókumot bañdíbolla mitinor mazé manúic ókkol zoma óiye, NUG r manúic ókkol, hédin ekku mara eilla pelin loi maijjé dé, hédin ekku din 180 zon mari félaiye. Ki goijjé? Duniyaiye, insaniyotor ham goróinna ókkole ki goijjé? Bála kiccú gorí nofaré, eddur bas. Yaiyo, arekkán cóoror mazé endilla óiye dé, yián fúniso. Arekkán cóorot endilla óiye. ကျင်မှုကြောင့် PDF တပ်တွေ အပေါ်စီးရထားလို့ စစ်ကောင်စီတပ်တွေကို မြို့ကနေ တိုက်ထုတ်နိုင်ခဲ့ပေမဲ့ လက်နက်အင်အား မမျှတမှု၊ တပ်ဖွဲ့ဝင်အချို့ ကျဆုံးမှု၊ အရပ်သားသေဆုံးမှု၊ နေအိမ်ပျက်စီးမှု စတာတွေ ရှိလာလို့ မြို့ကို ဆုတ်ခွာလာရတာလို့ ဆိုပါတယ်။ လေကြောင်းရန်နဲ့ လက်နက်ကြီးရန်ကို မကာကွယ်နိုင်တာဟာ တော်လှန်ရေးရဲ့ အားနည်းချက်တစ်ခု ဖြစ်နေပါတယ်။ မတ်လအစောပိုင်းမှာ ဖြစ်ပွားတဲ့ ကနီမြို့သိမ်းတိုက်ပွဲမှာလည်း စစ်ကောင်စီက လေကြောင်းကနေ အကြိမ်ကြိမ်တိုက်ခိုက်မှု၊ မီးရှို့ဖျက်ဆီးမှု၊ စစ်အင်အားဖြည့်တင်းမှု စတာတွေကြောင့် PDF တပ်တွေ မြို့ကို ရက်အနည်းငယ်သာ သိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့ပြီး ဆုတ်ခွာပေးလိုက်ရပါတယ်။ စစ်ကောင်စီတပ်သား 47 ဦး သေဆုံးပြီး PDF တပ်ဖွဲ့ဝင် 11 ဦး ကျဆုံးပေမဲ့ စစ်ကောင်စီတပ်ဟာ စစ်အင်အား အဆမတန်သုံးပြီး မြို့ကို တိုက်ခိုက်ဖျက်ဆီးတာကြောင့် တော်လှန်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေဟာ မြို့ကနေ ယာယီဆုတ်ခွာပေးလိုက်ရတယ်လို့ NUG က ဆိုပါတယ်။ လေယာဉ်ပစ်လက် Ebatta tuáñra iínoré buzí faillé yó nofaillé yó, aññí ar ekkini goi. Kenimruni hoódde yíanor mazé yó endilla. Toi Kenimruni ziín PDF asé, hítara hoódde, añára bondukor bol nofai, danar bol nofai, bumor bol nofai. Cóor zeddúr singuriyoré giílam, héddur añáráttu eri diyoré, honó kiccúr bol nofaide hétalla. Hoçé uggúa sorkar, hoçé adinator faár bóle, hoçé kuñri kura ker há, mane, hoçé Abbas Molla, hoçé Solor Holla. Ítara héddur durottí, mane, zeddúr mumikká gilgói, héddurottí abar dáiyoré fissá barabar odor zagar mazé aiyóre, yáttu baró age aiccíle, yáttu baró fissá, dui eddur fissá zagói foijjé, kiccúr bol nofadde hétalla bóliyoré. Na bonduk asé, na háibolla kiccú asé, na hítararé ósibolla hunikiya asé, na tararé dhal dibolla hunikiya asé. Hétalla añáráttu loilam de ói, fissá zagói foijjé, kiyá hoibar ene? Uite keñza hocoda januar ne, insan ne, hín kessú nosar. Gur gur gur. Hoda 40 zon moijje, 50 zon moijje. Sai konsir manúic, military manúic moijje de 47 zon, PDF moijje de 11 zon. Mane, ei 47 zon moijje de híbat maramarir mazé PDF 11 zon moijje. Híbar mazé itarar gañthi uthi, itara tuli loi aicce. Tuáñra ette eto larai goitte mone hoór né, larai goró tuáñra entole. Keén goriba? Larai goró. Uite hañde guttu di pet furai hái, doro gori, garir mazé tel bori, pelinor mazé tel bori, doro gori, beggún nal niti gori, bonduk loi, gud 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 mari. Ene? Mari, zedún faiyé hedún beggún bori, cettha gori, ero urai di, fura di, gari bolla foijjonto manúic nai. Ói Arkanor mok ókkol, tuáñra Patrigilla loi félaiyi, Mambra loi félaiyi, Ponajuwen loi félaiyi, eda asé ki nam hoó, Foktu loi félaiyi, Rasidong loi félaiyi, Busidong edde Mondu baki asé, iíno loi félaiyum, añára ucuk goijjum hoódde, tuáñra buzódde cisín, tuáñrar foti hodún Rakhain beradar ókkol, Rohingya koumor thuta futa nosol hodún, óile maa Rohingya, noóile baf Rohingya, óite fare tuáñrar koumotte ekule faraiyé, ya tuáñrar bafe atikká moikká dai ciller, itara maare loffaiyé, héçe biya goijjé, honó ekkán eriya tuáñrar báiyaine dode. Toi ítara hoódde hín udda óile udda tuáñrar nofúinno, noloiyó, noloiyó, loibar honó chance nai. Loiballa honó chance nai. Illa zodi se tuáñra ekkán ham gorit faro. Musolmanore age diyore ham gorot dóile, moró añárar bouta uredde duniyar mazé, Luncere konsir mazé, 13-wán dece Rohingyar hotá hoiyé din fúnile, Hindustánor next hóbor mazé añí aniyum. 13-wán dece Luncere Security Councilor mazé Rohingyar babote hoiyé de hín, NLD re, NUG re, PDF ókkolore, oinno oinno mainc ókkolore. Fúnile Azimut Shan, iín keéngori hoi zainne, ítara eddur zainne keéngori, iín tuáñra endilla buzíba dode. Toi iín hoile, ó mok ókkol, añára Rohingyare maror, doror, haçor, ar Rohingya kessú damic ókkol, Rohingya kessú damic ókkol, atiyar badi damic ókkol, atiyar sára damic ókkol ziín asé, iíne yó tuáñrare bol der. Iín hondilla, bekkíne hondilla Arkanor zobinor mazé hondilla mara maribó de híyan, kiya? Wokto héndilla aigiyói. Wokto héndilla aigiyói, hétalla héndilla maribó. Tuáñra farot dóile, tuáñra farot dóile, tuáñra Arkanor zobinor mazé zeddúr loiyó, yáttu baró fissá zogói. Ehón bekkúa loiyí loiyí hoiyóre abas gorí, hoçé aiccó, Mondu edde Busidong. Kiya, héçe kessú musolman asé, inoré mara forot tuáñrattí. Hétalla héçe aiccó, héçe maror. Ó, kiya Rasidongor uzu maijjó de híin ó mok ókkol. Híin ó dode, Aikkafor uzu maijjó de híin ó dode, musolmanor góre góre zeçe zeçe asé eçe eçe musolman dinore maijjó de, dhaháiti goijjó de. Ya Bangladecót zaiyóre, Bangalor Sonali Beng dhaháiti gorór Bandorbonot. Bangladecór sorkare hoó de 1 kuthi 18 lak thiañ. Bangladecór hoilla beng, Sonali Beng, hoó de yó ki beng? Bangladecór hoilla beng. Híba zodi 118 lak thiañ hoó de, in thiañ hoó de no, hédin anik thiañ táibo de niki uda? Honodin ói no fare. 70 miliyon accíl, 10 miliyon thiañ niki uda, 11 miliyon thiañ benkor mazé accíl de? No, no. 70 miliyon accíl hísab nai, Bandorbonor Mogé logiyói de. Toi eçe ó dode, koum ó cíyat táke, hondin koum cíyat táke, koumor zoriya loi zai fare. Ín benkor menejar ókkole, benkor maincé agottú purugaram itaráre de. Ín teloi teloi céar gorí, reng gorí há de, sorkari manúic ó táke. Ín céar gorí mara de, eçe eri sorkari manúic ó táke. Bekkúne thaim di borabor di hodún uncommon, hodún innocent manúic, hodún sáda manúic mara za doura dourir mazé. Yá yó goto hailla tána uggúa maijjé de ratiya, Zargua tivi, íbar mazé tuliyóre ainné, Zobuna tivi, híbar mazé ainné, toi hozon moijjé yían hoi no fare. Kuki Cin hoó de híbaye. Híbaye azad tuwar de, Bangladec azad tuwar de, Bangladec ani taro buli. Toi hénla óile, ettu kuthi kuthi thiañ unti loi zargói, Bangalotti. Kiyólla loi zargói bas, lager de. Toi ze Arkanor mazé musolman zeçé asé, héçe ziín nuksan goríbolla tuáñra aiyór, híin tuiyó thiañ híin loi zorgói. Uitaré dóri kuri lak, uitaré thes maror double double, Mondu agagura, Bosidon agagura, tuáñra double thes diya foribó en hoór. Mondu cóoror mazé bicí bicí zagar mazé, Noyafara, Furanfara, eçé zeçé zeçé fúna zar, double thes maror bekkúnoré. Bol yián hoito saidde, tuáñra ze durotti aiccó, yáttu dure zaibagói. Bangale zodi Bangalottú tuáñrare cáçadde óile, Bormaiye Bormattú cáçaibo. Fóti Arkani koum ziín asé, híiniyó cáçaibo. Arkani koum ziín asé, híiniyó cáçaibo. Toi tuáñrar buddí hontú tuáñrar fundottú gólibo óide, yián tuáñra ót no faiba. Ót no faiba. Bal, ekkana ekkana tuáñrar brother ókkol, zeto tuáñrar communityr bútore asé, tuáñrar báiyain ókkol, iínottú iínor kissú bol loiyóre kissú ham gorí farór fán lager, tuáñrattú yó héinla lager, uitarattú yó héinla buzér. E antasor uore kissú hamor fán buzó de duní party. Óibar nái. Zagga indai Kolem Runi hoó de yíanot kiyal goró. Kolem Runi hoó de yíanottí zeddúr mumikká accíl héddur fissá giyói. Kinim Runi hoó de yíanor mazé yó zeddúr sín goríyoré mumikká accíl héddur fissá giyói. Kiyá uite bicí marer. Gud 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 mariyóre ekkuare céc. Te en hoilé tuáñra yó Arkanor mazé zeddúr sín goijjé en hoóra, yáttu baré dure fissá zaiba. Entezar goró. Honó duniyar insaniyotor ham goré de íte kessú gorí no fare. Zete besibó, thiañ dilé górot foóñsai dibó. Vietnamot dóil dec, hondila popular dec. Éinla dece zodi tel, pilinor tel zodi górot golai der goi, háñt bar, endila tongkisor mazé háñt bar foóñsai diyé, en hoódde óile éinla aré. Kessú goríbar nái. Aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé, musolmanoré muúnti di, musolmanoré comprom banai. Añárar murubbi ókkolor golotor zoriya tuáñra Rakkain pireni faiyó. Rakkain ókkolor pireni óigiyoi, Mogor pireni no, Rakkain ókkolor pireni óigiyoi. Toi pireni óigiyoi, Mog ókkol zaiyóre yó Rakkain boniyóre tuáñra ócuk goitto sóor háleke. Añárar murubbi ókkol zodi abbar seti uçé, tuáñrar pireni tuáñrattú lami zaibi. Ar ekkán pireni ói zaibou dode. Entezar goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze bái endine fuinno ruza wa gola fua zagói. Dua goríba de re, bout maincé de asé, comment wagaira goijjé. Muhammad Mujib, Hussein Ahmad, Yasir, Fatali, Ya Fatali, Yar Fatali bole, Yar Fatali. Te endilla eriya bout maincé onora dase giya okkol goijjó, cukuriya Allah. Baki Allah ye tuáñrare jezai khair dou. Dua gorí endiri Korimullah, Soiyed Husen, Nisa Patrul, Nisa Patrul, Akramul, Akramullah, Arkani, Abdul. Toi beci manúic ókkol aró zará goijjó eriya, Abdul Amin, Abdur Rahim, jazakallah khair. Allah bekkúnoré gom rakók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.